ပီႈၼွင်ႉတႆး ပေႃးၶႂ်ႈမႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆးဝၢၼ်ဝၢၼ် ပေႃးၵႂႃႇဝႆႈၽြႃးတီႈထၢတ်ႈလွႆၶမ်းယဝ်ႉၼႆ လူင်းမႃးတီႈၼႆႈၼႃႇ ၼႆႉတီႈသႅင်ႇၼႆႉ သႅင်ႇႁၢင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ တီႈသႅင်ႇပီႈၶမ်းၸိင်ႇၶဝ်ၶႃႈ သႅင်ႇလၢၼ်ႉၵူၺ်ႇတဵဝ်ၽီမွၵ်ႇၶႃႈ။ ၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ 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 ပေႃႈလဵင်ႉလူင်ယူႇၼႆႉ မႃး မႃးၽရီးၶႃႈလႄႈ လၢၼ်ႉၵူၺ်ႇတဵဝ်ၽီမွၵ်ႇၶႃႈ။ သူင်ႇၶႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆး ဢိၼ်ႇထႃႇၼႄႇၼေႃႈ ၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် မီးယူႇတီႈလၢၼ်ႉၵူၺ်ႇတဵဝ်ၽီမွၵ်ႇၶႃႈ။ ၶႃႈ ပီႈငိၼ်းလီ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးမႃး မႃးဝႄႉၶႃႈ။ ငိၼ်းလီငိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ လၢၼ်ႉၵူၺ်ႇတဵဝ်ၽီမွၵ်ႇၼႃႇၶႃႈ မီးတၢင်းၵိၼ်လၢၵ်ႇလၢႆး ဢႃႇႁၢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆးၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶဝ်ႈၵေႃႈမီး ၵူၺ်ႇတဵဝ်ၵေႃႈမီးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မီးတင်းၵူၺ်ႇတဵဝ် မီးတင်းၶဝ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ငိၼ်းလီငိၼ်းၸူမ်း ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးမႃးၵေႃႈ မႃးဝႄႉၶႃႈ။ တီႈၼႆႈပဵၼ်လၢၼ်ႉၵူၺ်ႇတဵဝ်ၽီမွၵ်ႇ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈဢေႃႈ။ ငိၼ်းလီငိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ဢွၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ ပဵၼ်သီႇၶူင်ႇမၼ်းၼေႃႈ သီႇၶူင်ႇၵလူၵ်ႈဢွၼ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈ ၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈ ဢရွႆႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သဵၼ်ႈၶဝ်ႈသွႆး သဵၼ်ႈမီႇၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၵူႈၵေႃႉ ပေႃးမႃး မႃးဝႄႉၶႃႈၼေႃႈ ငိၼ်းလီငိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ဢွင်ႈယူႇတီႈလႂ်။ ဢွင်ႈယူႇတီႈ တမ်းပူၼ်းၼွင်ၵႂႆး တမ်းပူၼ်းၼွင်ၵႂႆး ဢမ်းၽိူဝ်းႁၢင်လူင် ၸင်ႇဝတ်ႇၵဵင်းမႆႇ။ ၶႃႈ။ ပဵၼ် ယူႇၵႃႈ သူၼ်လႃႉၸၽိုၵ်ႉ ယူႇတီႈၼွႆႉလွႆၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးဝႆႈၽြႃးလွႆၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝႄႉမႃးလႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယူႇသီႇယႅၵ်ႈလႃႉၸၽိုၵ်ႉ ၽိုတ်ႉသူၼ်လူၵ်ႈၼႃႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ယူႇတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵူၺ်ႇတဵဝ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ တူမ်ႈယမ်းမူ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တူမ်ႈယမ်းမူ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တူမ်ႈယမ်းမူၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢရွႆႇ ဢရွႆႇၶႃႈ။ ၶိုၼ်ႈၸိုဝ်ႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တိတ်း ဢေႃႈ จะมีต้มยำซี่โครงกระดูกอ่อนค่ะ สุโขทัยนะคะ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢရွႆႇ ဢရွႆႇၶႃႈ။ မီးမူ မီးလိူဝ် မီးၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ မီးၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ မီးတၢမ်သင်ႇပႃး ၶဝ်ႈၸႂ်ၵေႃႈ မီးၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ၶဝ်ႈမၼ်းၵႆႇ ၶဝ်ႈၶႃမူ ၶဝ်ႈၶုၵ်ႉၵပီႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မီးၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၵႃႇလၼ်ႇတီႇ ပေႃးမႃးၵိၼ်ဢမ်ႇဝၢၼ် ဢေႃႈ ဢမ်ႇဢဝ်ငိုၼ်းၶႃႈ။ ပေႃးမႃးၵိၼ်ဢမ်ႇဝၢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဢဝ်ငိုၼ်းၶႃႈ။ ဢရွႆႇတႄႉတႄႉၶႃႈ ဝၢၼ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ รับรองค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈ ပေႃးမႃးၵိၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၽိတ်းဝၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃး တူၺ်း ပေႃးတူၺ်း ဢိၼ်ႇလပ်ႉတႆးၶျႅၼ်ႇၼႄႇ ပေႃးမႃးတူၺ်း ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တေယွမ်းပၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးမႃးတူၺ်း ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တေမႃးတူၺ်း ဢိၼ်ႇလပ်ႉတႆးၶျႅၼ်ႇၼႄႇ တေလႆႈယွမ်းပၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးမႃးၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈၶႃႈလႄႈ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းတူၺ်းလႄႈ လၢႆးဢိၼ်ႇလပ်ႉတႆးၶျႅၼ်ႇၼႄႇ ဢေႃႈ မႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵေႃႈ တူဝ်မႃးလၢတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တေယွမ်းပၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ လႄႈၵေႃႈ တေပၼ်ဝၢၼ်ႇယႂ်ႇယႂ်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယူႇပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉလူင်ဝႃႈသင်ၼႆ။ ပေႃးၽႂ်ႁူႉၸၵ်းၼႃႇ ၸၢႆးဢွင်ႇ ၸၢႆးဢွင်ႇတိင်းၶႃႈ။ ၸၢႆးဢွင်ႇတိင်းၼႆႉၼႃႇ မႃးၵိၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သႅင်ႇ ပဵၼ်သႅင်ႇ တူၺ်းၶႃႈ ၼႆႉ တၢင်းၵိၼ် ပီႈၼွင်ႉတႆး ၶၢႆဝႆႉယူႇတီႈတၢင်းၶိုၼ်ႈ ၽိုတ်ႉသူၼ်လူၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ တီႈဝတ်ႉ พระธาตุดอยคำ Seeing eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.